नमस्कार, ते में अज्ज लेइयै आया इक डोगरी क्हानी। मेद ऐ तुसेंगी पसंद औग। इक जंगल च इक ऊंट ते इक गिद्दड़ रौंह्दे हे। उंʼदा आपस च बड़ा हिरख प्यार हा। ओह् सवेरै शामीं कट्ठे रौंह्दे हे ते उत्थै रौंह्दे रौंह्दे उʼनें बड़ा समां जेह्ड़ा हा ओह् बीती गेआ। इक दिन गिद्दड़ गी पता चलेआ कि दरेआ दे पार खरबूजे जेह्ड़े न ओह् बड़े पक्के दे न। पर ओह् सोचना लग्गेआ कि उस पार में दरेआ तां टप्पी निं सकदा, ते में पार किʼयां पुज्जां ते उʼनें खरबूजें गी खां। गिद्दड़ गी खरबूजे बड़े पसंद हे। ओह् सोचदे सोचदे सोचेआ जिसलै उसने, तां उस ऊंट कन्नै गल्ल कीती। ऊंट ओह्दा बड़ा दोस्त हा। उʼनें आखेआ, "दोस्त, दरेआ दे पार जेह्ड़े न खरबूजे जेह्ड़े न बड़े पक्के दे न, दरेआ जेह्ड़ा पार टपोई निं सकदा ऐ।" ऊंट लगा आखना, "खरबूजे तां मिगी बी बड़े पसंद न, तूं कोई चिंता निं कर ते चलने आं पार।" गिद्दड़ बी जेह्ड़ा हा ऊंटै दी पिट्ठी उप्पर बेही गेआ ते चली गे ओह् दरेआ दे पार। जिसलै दरेआ दे पार पुजदे न तां केह् दिखदे कि खेतरें च जेह्ड़े खरबूजे हे बड़े पक्के दे, ते ऊंट बी ते गिद्दड़ बी जेह्ड़े हे खरबूजे खाना लगी पे। गिद्दड़ ने जिस बेल्लै रज्जियै खरबूजे खाद्धे तां उसने चलाना शुरू करी दित्ता। ऊंट लगा आखना कि "निं चलायां, निं शोर निं पायां, ते खेतरै दे मालकै आई जाना, असेंगी उʼनें बड़ा मारना।" पर गिद्दड़ बाज निं आया, ओह् बड़ा होर चलाना लग्गेआ। जिसलै शोर सुनियै ते उस खेतर दा मालक आई गेआ। जिसलै मालक गी औंदे उʼनें दिक्खेआ तां गिद्दड़ जेह्ड़ा हा नस्सियै जंगल च छप्पी गेआ, ते ऊंट जेह्ड़ा हा ओह् छप्पी निं सकेआ। उस खेतर दे मालकै उसी ऊंट गी बड़ा मारेआ ते खेतर चों बाह्र कड्ढी ओड़ेआ। जिसलै ऊंट जेह्ड़ा हा दरेआ उप्पर पुज्जेआ तां गिद्दड़ बी पिच्छें पिच्छें आई गेआ। पिच्छें पिच्छें आया ते ऊंट लगा आखना कि "दोस्त, में तुगी आखेआ हा कि खाइयै जेह्ड़ा ना इन्ना तूं शोर नेईं पायां, तूं ते मिगी मराई ओड़ेआ।" ते गिद्दड़ आखना लग्गेआ, गिद्दड़ अपने आप गी चलाक समझना लग्गेआ। ओह् आखना लग्गेआ कि "में जिसलै कोई चीज रज्जियै खाई लैन्ना तां फ्ही मिगी चलाना पौंदा, तां जेह्ड़ी मेरी एह् जेह्ड़ा किश खाद्धा दा ओह् पची सकदा।" ऊंट ने आखेआ, "कोई गल्ल निं।" ऊंट ने उसी बठाई लेआ, पिट्ठी उप्पर बठाया। जिसलै दरेआ दे मंझ पुज्जे तां ऊंट ने डुबकी लाई। जिसलै डुबकी लाई तां गिद्दड़ लग्गेआ चलाना। उʼनें आखना, "दोस्त, केह् करा ना, केह् करा ना, में डुब्बी जाना।" ते ऊंट लगा आखना, उʼनें आखेआ, "जिसलै में रज्जियै खाई ओड़ना ना, ते फ्ही में डुबकी लाना पौंदी, तां गै में उस चीज गी पचाई सकना।" ते बड़ी मुश्कल कन्नै गिद्दड़ जेह्ड़ा हा ओह् दरेआ दे कंढै पुज्जेआ। क्हानी दे आखने दा मतलब एह् ऐ कि अपने आप गी कदें बी चलाक निं समझो, कि अपने आप गी चलाक समझियै कि दुए गी सिद्धा सादा समझियै तुस उसी नुकसान पजागे ते वक्त औने उप्पर ओह् बी तुसेंगी उʼऐ देआ करारा जवाब दिंदा। एह्दे आस्तै जिंदगी च कदें बी चलाकी करियै कुसै कन्नै बुरा निं करेओ। ते जेकर तुसेंगी क्हानी शैल लग्गै तां लाइक, शेयर ते कमैंट जरूर करेओ। जै हिंद, जै डुग्गर, जै मां डोगरी।